Keshiishoch qoco, kiinoona noono xephemooshon qoco shiishena'ochi yiiphoona beemi hinnoon bekki beet kuphe yaoon kafecho biichi qocoona kiinena'oche ikkoo tunet kafechochi yemene shaddiye mashqaree baaro natnatona keelle agenoch baariye. Kafechochi yemene shaddiye mashqaree baaro qaabbech nihena'ona qeeciinnoona baareebe waat baaroon hanaachino qannoona xallee dubbiyoch natnatona qeeciinnoona shosha moogoch baareebeet kafechochi yemene shaddiye baaroon ciinnimona ittoshich qayyoch shunnatona. Ciiroch baddaha noonna took tunabot. Dubbiyo meeti qocena'ona kiinena'o daneebeet xaa'one. Aboshiche ikkoona indoona aara shimitte kafi taateena'o duukketi shosha moogoone. Eb moogo kafin qeejjibe yagit aara shimitte taateena'o duukke xaa'o tunammona ooge xaa'o immi quyoona and beeti shijjiroch shaggitam. Eb gooroch beet kafi taateena'o keejje balle macoon qannayoona ubbe mikkirichina'ona tookki eb xaa'on boono qayitoy gub mashqaroon boongi shambetoch boono baari beeto tunoon qihena'o bekkihetam. Eb baaro baareebeet gooroch moogon quyeebeet macce kuxina'on galletoona ubbe kitaamtoona bi macco diggoona waaminatoch bi shaggammoch diiree shafiroon gawaatiyeta taateena'ona bo mikkirichina'o. Eboommonotto quyeta gutto maara iidiyon no beddeemmo tuneba shodderaanote. Quyeebeete. Tuqqito aalle. Gimo hakkiyon bushaareyote. Taateenonicha diiri maachi maalleta o minjillichi. Moogo hinichi beetich noqa obbi beetochena aaf ok maajiyemmonowa. Andi hiinna wottemmonoone. Shodderaanot maanje diiro beega. Tuuro busho, no dabsho busho, no moogoon neechi qochaa beeti shumaa waalloon quyaaqqa, deggaaqqa. Qaaqqoo geddemmooche, goobi kelloona woyemmoche. Oobe kelloona woyemmoche quyaaqqa ebiichi ne beddatoochi. Yeeri ne shawoon quyaba. Yeeri ne aagatoon quyaba. Ne aaco ne sheeyo kuuxaaya beeyemmo tunab. Gubbi taatee wojjoon maayemma shawoo tunab. Ne shawoo ejji shawoo tunaba. Ne shawoo eechi shawoo tunaba. Wodee shawoo tunaba. No kiinoon ebi beddahe quyaqqi betetto shine no hallee shiichoo ne shawoochane, ne woraafoochane. Kabacho hallee shiicho, taatee hallee shiicho hiniichane, yeeri ne daggoochi gonda qitoon gandaaya. Biichina adoo beda. Echa no kiceto mon noon shaccaaya. Kafecho bi beet xaa'ocha imiroona bi beemmo tunaba. Ebiichi no kiceto showo salamo bi tunetoche ooge yeeri no showo salamon deewa. Kiceebete asho wodde wodde kafecho bishi gombiche ekkiemmo tunaba. Andi goorru wotta hinish no waammona, ebe aafi besheti no qaabbeena osha ushoochi hanachi qemina hininno shaggemmona. Ooge taateenochi boochi zawudoona boochi gabbaroona deewa. Bonga bi beet sa'atocha ebicha shagga no ogogene ochi shawushoni ittosh beeto kashe bote shimajja ittosh kashe maarebe ya no qollemmoch ooge yeero no qollon waayeb. Geneena'o diirit diiro shaga ta batteto beeto gaata yeeri daakki daakki diiri. Eb xaa'och meeti shafireena'o gawateeta. Aboshiche ikko wonne taatena'on shalligoona hicho hiche duubo duubbehe. Ujano beta ogo minjawa japochichaka japiraneta japiraneta gebo menote nochi shabiye gedo achote nochi doiye ando arone yo ando arone Ikkisha hoone. Ikkisha hoone. Inde mooyone yo. Inde mooyone. Woosho kina. Woosho kina. Woosho shoshina yo. Woosho shoshina. Hini taatona. Hini taatona. Hiro daneta. Hiro daneta. Hane eb xaa'och amoichi natnaatona konjo ima baaro baareebeeto dabbimon waayebon. Qare baaroon hin shosha moogooch kabbariyoon waa beeto sir misretoch beetone. Aabichin taateno gawa shadiyoba, gallaa gafiyoba, taateno hottiyoba, taateno beddiyoba yammare i beeto. Bashii kedhooch genni itto immichi gutta geje gattawo immi bashiichi. Bashee guudo ibeeto damba dachi doomooch beete cattin ciichiimo, gobin ciichiimo, manjoo ciichiimooch kote i aro bashii becheti geeshi tasho won deechi xani canni tasho won muccete i gimbon muccete i boonga congi keyoch beddi'i. Waanni misireto geddi'i bashoon boonga bo yammariito. Ebi hin mennisho hiniiche tiitoni. E mennisho hiniiche tiiton shuuni be echeta gub ebi taateno'on beshemmona. Taateno ciinin atse milli kochi'i kochi'i jimme geeron geddi kochi'i kuul taato luzin geddi kochi'i kisho yechi yammi'i bommona. Ebi kude ibe'i bigeta and yer biichin ba shinna shirta aamete miiretoch zoonocha Kafi wuyiton timirtooch gibe Kafi noono qonqo geta giitochena hallabi no Kafi taarikon, no Kafi taaton, no neecho qayi gaata hallata nooch gaawe no goa gaawi ache no biisho tamaari no keyache menna gibbaata mena roora shinna shirto bayammara andini bedda hana hin taate moogon waa kabbariya'a hareshoona, duubona, hichoona, yubboona kabbariya'a no hamma beeto. Ebi miknaaton sir mennesho beetuwani addiso and tamaarona waatoton shijje woddoona waatoton mesirato beeto. Moogo bi baare beet indena bo no Kafi taatoona qaabbechi kiino beet qaabbechinochi mooge xaa'o tunet qoodooch taateeno baaroon bo baarii bee gaatina shiichi baaroo qannimmona baaroo gutte keejje qemoo geddiichiina shoshi moogooch nacce yarshoo ballo, aa'i yarshoo ballo, ceelle yarshoo balloon deejja taatee moogo diggoo tunoon goobe etto okkiina keyon qaye'ina kaferaanona xalleraanona waati keejjeballe maceenon iibbi qeejji igetina mooyo moogon qaye'ina moogo diggoo tunoon kitaamito diggoo tunoon beeggi'ina boono hammahana taateeno Boonga Yeerin qolle'i tsalla'i tsolootona bo beetina hiniiche boono hammi shaggi'ina moogo diggoo tunoon kitaamito diggoo tunoon goobi kelloona kechi beet etto aalloon qammee kelloona kechi beet etto aalloo tunoon xiishi boono hammimmona. Meni Kafechi zemene shaddiye baaro bo baariyoch hammi beet kaatto ibine bi shaahi beet. Masqaroo geto hine aafi nooni haani hina noon indinda indindeena no qaabba qaabbechona kotti ii beeto ikkikke gorooni yebbe'i woye cikki igetena baaree beetin nuwana andi halla hayiloona iberoo geto gaawa guttuma aaraasha baattoye and guttuma aaraashi mittooch oogetoomon qeecci ibitinno beete ebi qeeccitinno ikkinnoochena no Aaraashi Mitte no qaabba qaabbe giit boonoshichi maashooro woy maashoo getteehe ebare moogo ebi moogooni oogiyoocha getena illa qaabbechon oogiyo itto qayi gaatena gubbi waa beetono ta oogiyo akkiyaache. Ebichi qoodoochoche and ikkinnoochena eboshin oogiyooch boono kasho abbeteta boonoshichi Aarashi Mitteena'ochi nigoo woye boonoshi taatiyo bee goorooba boono shuunet shuuneena'on shalligoona, boono qeejjii beeti huneeteena'onon shalligoona halla boonoshichoomon gabiye gubbich no naayitoo woye no nallefoo, no maachee, no anaamo, geenetoo tuneba bushetoo tuneba ebareena'o aroon dabbiye boonoshi ciinneemmoch aroon ciinokkeetoo toono aroochoomon boonoshi shiijjeroo, no shiijjeroo gaawe daqqoona bi beeyeemmoch and hini oogitoomon gaawichi imirikkim huneetoona kotti igeta shuuneeto hayloona hanaachi decooch imirikkit huneetoone ta ciinnemmoocha beeto. Deshi uggee raggooch beeti qaapheena'on macoona, ikkikke turtoona tochoona archeti asheena'on kicoona ebi aaf no baaraa beetoye barit kaattoona andi no baaraa betinnoone beeto. Aroon ta immonalla andi no qocoon yeshi'i tursteena'o shaggi beeti booteena'o beeteete. Bare dubbiyooche no Dubbiyoon bari beet mooya moone geti gaatena Aarash Mitte taateena'o duukketi xaa'o no Dubbiyo, Xalle Dubbiyo yami xuggoochiye. Aroona ishiya wodde shuuneena'o shuunaa bene no waato. Ebin ta immonalla andi no kiinoon shiijjero yeshire bi hammemmoch qaapheena'on deshe maci'i giddiyoona qaapheena'ochi hinnoon arii beeti no shoyee geeneena'ono tuneba qaabbe qeejji beeti asheena'o beeteeti yano beetina'on kicoona wodde qaapheena'on macaabe no waa beetinnoone beeto. Aroona ishi illa agori no baaraa beet baaro ebi aafi baarooye baritinnoonone hinin no baaraa beeto. Aro ta immonalla bari beeti hinno ikko Abbaayi aachi gabo bi diireeti yaachich hin baaronno oogiyo ikkoona no emirikkiye. Guttinoochina ebi aafi hinichi waa ciinna hamma'a Dubbiye raqqoonone no baaraa beeto. Andi taateena'o duukkete xaa'ooch baarono oogii ka'amo beete nayi beeti kaattoona tiya'a hiniich wodde shuuraaroon gutte hagenoye aaf geddeton waa'a ciinna wottoon badda no baaraa beeton halla taateena'ochi kiino beet xaa'ooch aakka baaraachone, Arash Mitte taateena'o duukkete xaa'ooch aakka no baaron oogiyaachone beeti hinnoona Dubbiyo yechi itiiti kaattoona hini bootooch kechi haggona masheroona koriidere limaaton bedda kichoona wodde shuuraaro no ma'yoon deshi beeti no ma'yo biichi konaatittinoon ari'i Kafecho taane i beeti Kafecho mula Bi dego deggi ibigetena, dego geddi ibigetena. Hiniich qee'i hinnoona no baariti, hinnoone beeto. Kafechochi shiishe woy Kafi shiishochi zemene shaddiye baaro le wodde gooroche alle echeqqi, siraatate lewuxoona alle echeto gubbottate giloona dane. Kafecho bulla ikkotte qi oogite. Beteleyin kitaamixoocho oogiyono jammarto 97 maareenat akkaabawoche shosha hinich gubbicho no baaro jammarto. Ebicheti moona illa Xalle Dubbiyo Shosha Moogoch bulle Kafecho gidde gata wodde gooron oogehe. Ha gooro eboommon ella hinich no oogimona wodde emiroone nooch waaye beeto. Wodde andirona danet mooyina oonoch beete tegeto akkehe. Ha goori no baarimmona and bedda no atinatinoche no baari beeto no taate noochi Uke Zewdo ebommono bo wache wombero federale daqqoona hammi kote beeto, no googe afe beeti yaabechina'ona, kiini ariyechina'ona, Addis Ababa beetina'o ode geeta bi womo ha goori baaro nooch oogine bi baari beeto illa. Shosha bi baari mona biich taarikaawe daaro biich beete getoni cikki geta. Shosha woyyaanone asho macoona dihibe oqqibe ebisha hegommo qannaane bootoch bi waabe goora bi qaabbi taateno hinich Shosha harash mitte taatena'och kasho woy maasho hiniche bi beeto. Ebi kitaamito digge beete, no maasho diggoona beete, no maasho toomo cooxo yuumaache, macco dano xu'aache quyeta beete, no kiino ibeeton waa ibe giboono hammitoye gubbiye qaafo. Keje balle maco no waabe giboono wottetoye gubbiye. Ebi yakkirita taatenoch, taateno bin xiishichin Bonge shambe tobbo baari beeto. Ebi kiinon kuxi qayochi no andinich dabbawa beeto. Ado ka kache bianini. Hin yu ya gutta ka addito. Yur mi hallo ga beto. Nechine, nechine ni otune. Tacho ta tato shahiye. Ode cho babi tune ani. Shadde cho galli shahiye ani. Iba, ha, ibe ka shalligi do shot obbi. Ibe rone koito bo koyano. Wate i. Mena rona wotte ti wa i. Gurguppa koito ko jibwa. Atto bo mari igeta. Beshe i. Qashoch bo giti. Menne shona ti i. Oge kibiro kabbare i betan. Gallere bayeri mi. Wonne abigino goshe tanone. Gallere. Wonne abigino goshe tanone. Mashqaroona Shoosha Moogoona daggooch beet yesho amon shaahi? Taatooch waanne natooch baaro gette beeto mashqaro baachi. Mashqaro kumbo gette beeto, taate baaro kabbare i ooge beeto mashqaro baachi taatooch. Kabi taatooch. Yich michiro ba, kabecho naxalo no ceecho kichimmana. Boochi ceecho kichimmo hanaach. Benagato no imota. Yachi che bi gichemo. Indo ukul hona kiyache. Hinin waa diri wotteye. Hinin demero hoge bo ammi getena ebi baaro baare beeto, ebi natetu minne shoone baaro baare. Noochi Shoshi Moogo weyim noochi Kafechi zemene shaddiyo mashqaroona, gibene baaroona yeshe beeto tonon. Gibene baaroona yeshiyaanon. Shabaa shabaattooche jammari ina, yarimmon haddibe, ciire yarimmon shaggimmona, Kafecho beeti xaa'ooche biich beeton qannayoona, taateno shuunon qoppoona, yamon qannayoona, dakkamiton nireton qoppe kichoona, kubbe ga'o beeton wotta qoppe ina, wojjeyimoona, bo baari beet baaroona. Ebi masqare baaroona, masqaro, ooye masqaro gibene baaroona yeshemmo tuniyaanon, noochi zemene shadde baaro, masqaro daggooch bi beet qoodooch inji, gibenoona bi yeshe beet mooyo aallon. Gibenoona yeshiyaanoone noocho, no masqare haddina, shabaa shabaattooche jammari haddi rewi ina, ciirooch, masqarooch, masqare 12ch bedda, beddi bimmona, bi baari beet Kafechi zemene shaddiye baaroone geton. Macco deshi 27 xuggooche tii'i katemoon daakki inoche taachone baaro. Hin baaro ta baari gaatena ta beemon gaawuchiye, ta shiyeto uumiye, ta hajjito gaminniye, ta beemo gaawehe, ta eeno gaawe daqqooch beehe. Immi shalligoon woy immi gaboon gabi i biti tinnoona and haraachich gaawe qeecona baara a iyaabeetone getone. Illa ebi baaroo, gubbich bi shalligee beeto, ishina gaach wotti yaanoommo, duniyaanoommon. Hinich muziyeemo bi qelloona goofetanaa, ebi wommon, maccee na'ochi gafoo halligetaa, taatee gafoo halligetanaa, ebi gafooch mirikkiti hilloona, bullee kuxina'ona boono kexoo hagiiree, boono gafoon qeechiree, boono beemmoch, mashaamaa bee, no waa beetin noo beete, ebin diciiyemmo nooniyaa, and gommo shuuniyaa beeton. Waaqqi gommo no kotteet gooro yooyooche bi tunoona, yesheqqi gommo hagoor qannaache qatooch beddichi neexete, waa beet qaawooch gaawchi shuunemmo noone, emirikkimmi hinnoona, ebi yeshee qeecii hinnoona, oogii bee hamemmo noone. Maccee kuxina'o, illa and wonnee and woddo baaroone. Wonna bi shigoo baaroone, taatee baaro gettee heqatono. Taatee kiino gettee heqatono. Ukkireena'o baaro gettee heqatono. Gibenee yaabechina'ochoo geteeno gettee beechetooche. And macco bi doonjittinooni xiishiqqi, bi qelloona qanni'i, bi yaaphoon kichi'i, bi gijjoon kichiqqiniye, ebi baaroon bi baarii beeto. Macco bi burooche bi cha'a. Gochi qee beeto bi gochi giixetooche natooch saa shakkito yerin galletee be'i maacii giddi biti. Habtoonane and bi noo baaraa beeto. Taatee kaazenooche ikke duudo kee yaanoona geton. Ebi ooge emiroone. And tiwuldoon qabeqqi bi bilooshona deewa'a, ishich bechiton, baaree doono tunoon xiishi bereshewa beeti asho. Asho baaree doono tunoon xiishi bee waato tune gaata, nootta, dish beeti gishiishi bushiisho, gurmaasha bushiisho, genno, ebi kiinoon gogee bee bi woyeemoch, boo yaa beetonand. Gishiish busheeno dane'i, hinich and, boonoshi kiinoon dabbi'i, ciinni'i, duubonoo kaayonoo bekkii beeteete, emirikkimmi hinnoona. Qaabbechina'o quyebe ebich boono shakkit qocoona kiinoon. Shiijjerooch beshiyo qaawimmo tunoon no yibbaatit kuxina'o tijjiteeti. And ko bulli maccooch beetone. And waa aafoon no kichi ikkashoon no ciinoye. Ikkash maaddoon no ciinoye. No qelqeloon no qebeloona nooch booto ichita hagga'a. No kabbarimmo ga. Agatooche waaton no geejjimmo gaata, hechimmo gaata oogichi noon galletiye. No busho aroon yechi'i. Ebine qeeqa mangiiyemmo neenommona. Gimboochona shinaato qoccii beete. Ebin bi qaachemmo tunoon. Ebin halliiboniye. No tiwuldo yechemmo ebine masabone. Taach besh asabo binane. Illa and bi baaroon, ebino Kafechi zemenee shaddiyee baaroon, no oogiimmona baree baree gibenoona yeshii baariyoonon qaawiyaache. Kafechi shiijjeroo taane iito, aabiiti gibenoonoona gibenoon dabbii beeto tuneba, dabbaano tuneba, bi Kafechi zemenee shaddiyee baaroon oogii ina bi hammii beet baaroo tuneti qoodooch shiijjero and ebi bekkee beet malleena'on daamona, ebi quyee beet kiineena'on kuphii yeshona, gubbi shiijjerooch beshiyooch beddaana hamooch gabbayemmi shalligoone beeto, ebi no baaroo, baree gibenoona yeshiyaano, baree mooyona yeshiyaano. Hanaach wotta baree mooyona andiree sheero no kichiye no hammemmi baaro tuniyaanon. Aafi kiinoona yeshee beeti. Aafi qihoona yeshee beeti. Ooge baaro bi tunet qoodooch. Maayooch, uyooch no baaraa bee baaro tuniyaanon. No qaabbechi gochi kasho kaacci'i, nateeti shuunoon qoppe'i. Andiro waammooch wotta gaawe kupphe shuunon shuunooch bi yamii beet baaroo tunet qoodooch, ebi baaroon daammi'i kupphi'i, shiijjero baaro qaawehe, ebi baaro no gaawchi ina, baree gibenoona yeshiyaanon. No shiishee baaro tunoon gaawchi gibene'i baaro biin qaawihe immi shalligoone beeto. Keejjee daqqoone bi besh bedo. Ikkinnoochena aafi taanoommi eeno bedditina'o. Eeno geto, yagito getone. Doonjooche woye oogooge, iraashooche, araashooche, taatooche, kottii ina ebi shuuneena'on manjayii yesho qaawihe immi shalligoo ta waan beete. Ebi eechimmona deshi nallefo, naayito, eboshiyo ebin dabbi'i, ciinni'i, dabbi'i, boonoshi shuune gaatina, iberoo getto, and beemo aadhii beete gettee beetooche, aadhaano gaawe daggitattoona beeyehe. Billoo dabbii inooche halla beshoona geeci'i beeyihe immi shalligoo ta waan beete. Wuttoona wuroonono ariihe. And no ashooche taanna tookkii ina wuttoona wuroona ariyee qayone oogee eritooch no giijjii beeto. And ebichi xephoon quya aana, oogooche, daggitatooche, deshi naayitooche, ebosh wotta maache anaamo, busho oogo getone. Eboshna tookki'i batti batti gondi hiyaasha baatte dhuggo agetteetaane. Ebosh kottiti hinnoona dabbi'i boono shuune gaata, dabbi'i boono bee gaata, gaawe shalligo. Ashi bushooch waanne mooyo amoone gaawe shalligoon. Men shalligoon yechi itaato woche mooch waaye. Bi beemo bi gaawuchi gaate nooche bereketoono danehe. Bi beemi hinno gaawehe, no beemi hinno gaawehe immi shalligoon getochaane. Bi kiineena'on ille shiijjerooch beshiyoochena, no wondi takotiitoommon, no kooree kexona. Deshe qaabeena'on, shaahiyocha wodde mooyina'on qaabeena'on macca'a no ciinnet wodde mooyina'o beetete. Ando aroon dabbimmona kiineena'on, wodde kiineena'oni macca'a no kooree kexona no giddiiti. Wodde kiineena'o beeto tunooniye, hin baaroon digena taraammeto. Di shiijjereena'ocho tuneba, deshe kechi beeti bushiisheena'och, ubbe dubbiyona. Kafecho taane ito, bi qocoon archiyo qaawihe. Bi konaatittinoon archiyo qaawihe. Illa Kafecho geto maaci kuxoone. Kafecho geto bi aallet bi kiinoon qaawi daneto bi tunoona. Deshe kechi beeti shiijireena'o ebi Kafechochi qocooni yeshire kuxaano boono hammemmoch wocho beshiyo. No nagaach wege no nagaach tonone. Hanachucha nato beni baari tashoche anda beete, bi kasho beete, tasho beete. Gutta keje natooba baaritoche bi kasho beete, tasho beete. Ebo mooyi no beemi qoodooch kiishishooch badda bi beshemooch tuniyaane no beeto. Ebiche tiimmo no Bonge Shambetooch. Qeeci noona giyem oogiyooch, noono macco yeshiresh, no kiino yeshiresh, Bonga giddere Bonge Shambetooch goge baarire, emirire natooch no shaggemooch diire woyem noone beeti mooyone tawaana beeto. Hinich beeti macce kuto wuddet gilonane ebi kiino daneto. Beshet siraatona asho bi beeri beerona kiinoon oogiyaanone. Siqayone bi tune beeto. No waane wudde nateti, 100 natoye dembe, 130 natoye dembe kiinech ikkittinoone no deebeeto. Silezi Kafecho bi baaroon oogiyooch, andin bi oogiiton kuxiyaanon nati natoona oogibe, nati natoona ikkibe, ikkotebe bi hammemooch, muhurano bi henon keyo qaawihe. Giixecho bi henon keyo qaawihe, goochecho bi henon keyo qaawihe. Even taato nooch bi immit mallo oogetone. Qoco turizimoona sporto ebi gattooch bi qelloona kooree kexon qannayiqqi, yaabe beeron qannayiqqi, woraafe beeron qannayiqqi bi yaabito bi qellich no qoco no iimi meshtuno bi arichebeeti goodooch, bulle no macce gudoona, and bi hallet degoon, and bi hallet ibaariyoon, and bi hallet gallaamittinoon iibe deqqi shafiroon, kiinoon quye bushiishooch beshiyo dabbiyemooch, bare bihereseboch bedda beshere bi arichemooch, boono henon boono kechemooch bedda adera geto qaawiyo. Oogeti no dabbechinoot, hanachi no qannoon ebich to cabe ebi worgani kim qocona kiinoon ubbe kutona shiime yeshona waammi shiijjerooch beshiye wullittinoon keye immo hanachi no ade wochon. Dabbimooch bare qannoona no daniyaha gallame yago. Ochi wonnoba. Ogo alle'i. Ogo alle'i. Baddi madde'i. Baddi madde'i. Bashi gondi'i. Bashi gonde'i. Bashi gonde'i. Bashi gonde'i. Nootu gibiya. Nootu gibiya. Epano beta. Epano beta. Yeri angona ketode. Yeri angona. Ogo wottewa. Ogo wottewa. Godochi shaga. Godochi shaga. Chappi duneta. Chappi duneta. Adi minjoni. Adi minjone. Abirononi. Abirononi. Ogorananwa. Ogorananwa. Ogishahi. Ogishahi. Ejale mimo. Ejale mimo. Ejale mimo na. Ejale mimo. Ejo shappe. Ejo shappe.